Waamma diggoona beetite oogeet Kafi Televizhiine yaadadabbechinot, Kafi Televizhiine yaadache goorooch qannit haaneno yecha giddetone. Haaneno yaabbe Mihiret Maamo yego, geddemtaani ciiroch beddaaha gallaame gooro. Haanena waano beshemmona giishechee gamish taate shuunechinoch beemi kephon kettiye qanna taato amo hallibeete getona macce mikkire kechi naayina'o gujje ministeereno Dokter Abiy Ahmedich echon giddiitete. Shirtinne macce keree mikkire kexo uuchinne naatti shuune goore shaashinne kote injoocha gujje ministeerenoch giddet echeena'oche ikonomi moosho indittinoona danehe. Ebina bare koonjo qaawi mooshena'o gidditina'o tunemmona daakkoono kotteechi toocaani pirojektina'o boono shaggixxaanoono heechitete. Qindiron beqqimona tiitoocha taato qindire gide gombi immi mogaatoona qindire kemona shakkiyooch bekkebeet duubet shuuni hinno. Taate an tunet qoodooch ebi mooshe toommooch taato kotit irte biishe kaatte toommooch mikkire kechi naayina'o shalligoon tiijjitete. Gujje ministeereno eboshina shaahe echeena'och biriyoona wochon immitone. Barbare heena'oche qihon kiccito nooshuunayo Wondimu Kakilline. Hagoori shabaattinne showee tiqqe kaaco ubbe politike paartina'ona bare kuxina'on doojii beshetone getona gujje ministeereno Dokter Abiy Ahmed gettitone. Gujje ministeereno ebin boo gettito macce keree mikkire kexo geddi shaashinne kote injoocha mikkire kechi naayina'o aane tiit echeena'och wochoona biriyoon boo immit goorooch. Ethiopia Broadcasting Corporate-oche kechitaanon Xejjitu Abaash dabbimommon giddeemmine. Macce keree mikkire kexo bi geddit shaashinne kote injooch danee tiitit echeena'och wochoona biriyoonon immiti gujje ministeereno Dokter Abiy Ahmedi hagoori kaaco doye qaato beeti aabiyoona politike kuxooch wodde wochoona ooge doyoon immito tunoon biriitone. Ebiyungiro Tophiye macco genje goore gaannechona kette gommona waatiyaano bi tunoon xiishiitone itone. Hin kaaco ebiye aaficho ebi barii beet ikke shuriyo beemon malletet gujje ministeereno ebiyo showaasheena'o andi beddaaha tune arichiyaani hinnoona wodde haddech macco yaa'oona kechi yaariyoona boono bekkit qiicco tunoon ebino oogittinoon bo doyoon biriitone. Ebiye af giiti kaacina'och Tophiyechi paarteena'o shalligoona giidoona miixee beetina'o boono tunoona hagoori kaacona Tophiyechina'o tuniyaanon kaaco bi gawaatiyaachemmoch ikke indee miixochommon daama kuphe irtoo halleeto tunoon gettitone. Tunebaani besho geto xuuxoche shaaddo irtoon maaroona beshoona goggoona tunetoch genje gooree doyecho tunet Tophiye macco ebi miixee shuuraaroon geddii beetina'on degaanoon ikkittinoona bi geddit qiiccoyich ooge galletoo qaawemmo tunoon biriitone. Baroo barooye geeneena'o gubbi woye mishiijjerooch showee ikkittino kupheemmoch maacoon kuxxii kechii boono kaaco ooge wochoon yechito tunoon gettitone. Shaahe hinnoona biiyechina'o ashi degoona eeppechina'o ayinoona eboommono indeena'o boono bushishoon gubbooch ba'e kechii kaacona boono wuroon boono bekkiyoon gujjeeraano biriitone. Bulliye beshoon wotta xiite qaaroon waayee bee shataanon keqqaanoon kaaciyaa doochamona. Kaaccit showaasheena'o kaacheti ashich eboommono taatooch ooge aderoon boono imon malletechi taato ebi macco oogeet wullittino qaawee beet qoodoyich gaacee bi ciinnaachemmo tunoon xiishiitone. Shaahe haanoona hagoori kaaco Tophiye macco gonde shalligeena'on boono yeelli beshetone getona gujje ministeereno Dokter Abiy Ahmed gettitone. Taamiraa'el. Gujje ministeereno boo biriyoona kaaco diggittinoona gawaatiyaachemmoch barbare kuxina'o meeti qiiccoon geddita Tophiye macco kuphittinoona ebin besho bi hakkoon arichiitone. Macco ikkotte neexona Tophiye ettina'ochi shalligoon duubiyoo bi hakkit gooro tunoono daakkoona. Geeneena'o ayine toommooch beetina'ona nalle fuusheena'on yechitina'o ubba kaacoon boono qoodeyoono malletetone. Ebi bekket qaaro ooge wochoon yechito tunoon gettit gujje ministeereno taato ebi macce qaaroon kuphittinoona shuunoona xiishiyemmo bi tunoon digenitone. Bare qacha wotta gujje ministeereno tooccit mikkire kechi daggooch boo yagit gooreena'och mikkire kechi naayina'o diimokiraasi shafiroon uumiyooch boono geddit heenooch galletoon gidditone. Yeshiyoona boo biriitoocha dabbim shuune goorooch mikkire kechi maaci dabbo hakkaani naayina'ona bare qoodech kuxina'o waammooch shawee uumiyoona macce gaachittinoyich boono geddi beet qoodiyoon kuphii boono dabbiyemmoch ceegoon gidditone. Kafi guudo Addi dubbiyoocha kaacoona beshoche gaaco immecho tunoocha immi shalligoona dubbiye yaabechino ihaatiyon gedditete. Dubbiye taate dane moosho kichit qihon Amaanu'el Kinfi. Boyi xoobooch dane iibbaaton geddit dubbiye liqejechino doono Asraat Adem kaacoy gubb gallame daachoona meeti shuuneena'o shuuniyoon gettichi. Kaaci goora bi qaaroona noon deggiti maccon ceeni mulloona uumi shuunon shuunooch kuxxa'atiyetone itone. Macco noon kaaccitoono uumi echeena'on wochemmina'on immoona tunoon tiijichi. Ando deshkindi macceena'och echeena'och shuunoona wochon imooch maaco kuxxa'atiyetone itone. Wullino daakkoona guttumara shimitte arayite goye shuuneena'on daachecho tuniyooch hakkimmi. Goge mashami hallo qaawi mottunon tijjichim yoochi gooree gurmashina'och gallami shuunena'on daakka kafechoch yemine shadde baro tunet mashqarom nokona tittine bekko tunona ubbe kitamtena'och kuppe dabbo gechemmocho shalligichitonem. Doono Asrati daakkonom ubbe yaabechina otatona paartina hadde icheem wochena'och dege shuune timona daachona dabbiyo qaawi motunon shalligichichim. Kaacci gooroch bekket timo uumi shuunena'ocho bekkebe immi wochon beshitonem. Dubbiye Bilxigine Paarti gatte korekechi wullenona taate ceekkechino doono Agenyo Adaqi shiiche kaacoche kotti daqqe daqqona beet paarti yaabena'ona nayina'on kechit heenoch galletechi bekket waanje shuuno kuppe dabbiyemmocho shalligichitonem. Yaabecho yaaboch bi kotet goorooch adaache tunona daakkona ichebet gaddi shuunena'och gaawe daacho kobariyoch qellon wochoch qannayona maccechena'och qanno qaawihe gettetem. Daakkono aabiti gooroyo beshon diccibe waati maccena'och uumi echona gallami qeejje echena'on wochoch nugami iiqqo qaawet daqqommon hammi beto tune qayonam ubbe kuxina oogami shuunena'och barit konjo imi boono shuunemmoch shalligichitonem. Deshkotena'och bekkebet shuune qechena'o giddata qoppe ikkattena kutetam macce gaachitinoch shuuno qaawihino gettetem. Diggona diggitine hinna boono qelli daggon toociyoch maccona taatona daggoch baritino beemmoch midiyocha shurare beet kuxina'o waana bekkebeti shurarena'o beeto tunonam boono ajendoch konjo imo qaawiyano tuno tiitem. Ciirocheno ubbe yaabechina'o ichet paartina taate wochena'on taatona keyona maccochi uumiyechena'o goorona wottemmoch yaabechina'o barit konjo imi boono shuunemmoch kaattom kotetem. Nallefeno ariyona gallami shuriyona qece boono kechemmoch ubbiyona qiicco gedo qaamotino gettetem. Bonge katemoch danebet Qiddus Isxifaanos shiiche koteona ikkine daqqe doye kexom gutto maara shimte maarenati doyechinoch diire shafrona doye goore toocci shafron gawatitem. Ando daakke shaqqubetem. Diire shafroch danet shiitinoona moosho ciinnim koxinoche noy baatitino immit qoytonam boono bushisho diiriyoona imiritino tunon gettichi doye kexoch ichebet doyoona boono bushisho tommoch ooge shaddoona beshonota gaawi shurecho tune boono kechemmoch gaacci beto tunon gettitetem. Ikkana dimulooni boono doyti doyoon hanach boono toocciti gooroto ne qoodoch aree gooron no shagoch ooga yeri no gallato. Andille iberan babeeti gooron wotta gutta gane gooro beete aree raggoch beeton no ni hogettee no wolaaj hogettee beeti no. Iberan baammo boono quye dojjechino kettu ne han beetena. Ta wottandi ta dojji beeto bara ane ta tunummona kolleejjo ta dojji beeto gin ta bushoon wotta ta andi dojjecho ta neti qoodoch ta bushoon amooch bechete beeti shalligoona. Andi gutta gane raggo beet moon ba dabootoch ami woye gonda xaa'o biyachamo chomoch shuriyona tookke ana. Andi gutta ganeni tookke dabbire biinna tookke icha tane biti gabota be. No doye kexoch no immaa be doyena'ona dojje yaawona bushena'on boneshi no dojja be gora. Ikke doye shimbono yecha dojimmona shichon shichona bekkiyabe shichona shimbo shaahito tune gata, shicho shicha bekkiyabena are shiche hinnona boneshi araddaye motto no imma ana dojiyon wotta bariti shicho baritto woyena haddena'ona tune gata are no hadda bet hadde kaardena'on bekkiyana are haddena'on bekkiyana darina'on bekkiyabena dojiyon. Hinich illa batti batti boonoshich doyechina'on boonoshi shiiton tookka danabe. Boonoshi shuune aafon tookka deggabe dojjabe boyabe. Hinich beddaye bechona boonoshi bedditi daache aafon ikko kichoona shiitina'onon boonoshi aafon ciinnemoch shaappit moon boonoshi deggemoch hammi ina qaye ciinon ciichiya ana arelloch wotta beet moono gogoona ihaatiyoona bich shaggeton. Qoytem mechino daakkonam Felege Xibebaati doye kexo no shoyechinono tunet andotta maati shooch gabinona ichebet Gi'ize noonom doye kexoch bi icho bare doye kexoche barihe no itetem. Inta taach ta bushon ta yecha waa bet okki televizhin xaaboche ne ta yecha waa beto aroch wodda ammaraace doye kexina'o beetete aroche ni ta yecha waa beto batti batto ariya waaya ne nicho ta yecha waa do. Andin Gi'ize qwanqwa mona woyi Gi'ize noono no beto bara hayimaanotona baddi muqqi ammi beetina'o beetete. Wotta hini Gi'ize noono gette beeto qwanqwo no beeti noono noone geton qwanqwo gettena bi beeto Ortodoksecho woyena bara hayimaanotecho getentono baddi qoodiyaanone hinnosha wochena Itophiya raggoche bara maachisha beetina'o bulla waaqina noochi qwanqwan Gi'izo gette beeton yechi ammi beetina'one geton. No gin noochon woddiya oogiyachon baree na'o wotta bara haymaanotoona baddi torogami yetalli ortodoksecheti niyaan beetina no bulli Itophiya raggooch qaanqo qaanqo getenane bi shiiga beeto geton. And ebin woddan bushiishena'o waa wodda moone boondo yibeeto. Gi'ize qaanqo geto baddi ortodokse dojjaanene muslim oqqa protestant oqqa dojjaanene ikka ta ikka anoonan biciinna beeto geton. Ebi qaanqo aalliyaache moochan baree na'o wotta gettemmo ebin giddare waaya beeta. Baddi haymaanoto woye imnatoone duudi beetina waare niiche boono beemmo moochane wochon ta immo. Baree doyee kexooche aalli doye, baree doyee kexooche aalli moota jinneto addire moota beeto gi'ize doyon bushiishena'on shaanooche gutte kaallon kifle gizo geddiye ta boonoshi doyoona barso sona jinna. Doyee kexo ikkinnoochena baree doyee kexooche bari beeto gabini xaa'o beete. Bushiisho buraaqi kaachem xaa'o beete. Ikke boto cuche ikke kuxo cuche heyaache. Noochoch inicha ta ciinne mona. Keeji biich bakko beete. Madebenyooch biich bakke gaddo beete kaachem xaa'o. Gabinoona boonoshi sha'e wottem xaa'o beete, imiriyem xaa'o beete. Guttinnoochena hin gi'ize doyo and bari asho bi yechi beeto ortodokse gibenoona tuniyaanon noone doyo bi tunoona ariyo qaawi amooche gi'ize doyo Amaari noonooch in niho getone. Amooche biichi bireena'o bulla Amaari noonooche hittetina'one getone. Ebi wotte waa ine gi'ize noono Amaari noono wotteta gaaco imooch beddeto getone. Ebich gi'izon ariit busho ikkinnoochena shafiroona hajjehe, guttinnoochena ariyo biicho gabinniye. Bi ibaate be gaa shataache gaawe goggufo kupphemmi bushiishon bi halli beeti tunoon bare ta ciinneti meeti doyee kexooche bari beetino gi'ize doona kuppheti bushiisheeno barooch boono bekki beeti biisho baro boonoshi immi beeti wocho gaawe xalle mo bi tunoona ibere nalloni baate busho bi tunoona halli beeto bi tunoon ta ciinne tooche. Ciiroochino taato koti doyee kaarikulemon dabboona bushiisheeno shiiche kote doyooche koti gallaami shuureech doyechino boono tune kechemmooch doyee kexo konjo geddi shuune beeti tunoono tiijjiteete. Indi indo dojji beeto ko boono qelloona doyee kexo bi qelloona biyanooche gichi bi dojji beeto soono ne dambe nane booha beeto woraafoochena kinde aroochena no gudooche kinde ne hini booha beeto hinich waa wodda kaallo qoppetina'one boon qoppeto amo men doyee kexo amo mo shaahi beeto beeton gibbono guudde ina woddo boono gallata amito beete geton. And ebich no ane no wodda mooqoye wodda nooni haa no wodda wolaaje no ane wodda mooqoye beeton ebichena noona boono gette moono no ceechena hini doyee kechi wulloocho woyena baree kechi toono ne geton bulla no bulli bullichoona halafinato no beete geton ebi eechono gaa gaata no bushiishon gaawa shuriyoona dicho akkaachone geton. Magibeti no geto ina hin itoona boon waaya beeto noochon bulla woddi waayana'one geton. Ebich qoodooch baqa no muloona kichere yeshare ikka no yeshare hindo eke tono kuppi boon. Doyee kexoochena baree kexin dabbimmoona shaahiyoochena bushiishena'o gonde shuriyooshi boono keyaachemooch gonde naagemo boonoshi keyaachemooch baree kexin deggimmoona tuno baach tuniyaan beetena halla gubbicho beddaana gaawe shuriyo shire boonoshi dabbi gubbi boono kechemmooch beddaana rejabeta. Bushiishooch beete immo ta ogichaana gallata beeto amoone, bushiisho oogiyo beete oogiyo hinich baree kexooch bi ciinnimmoona bi kechimmoona bi giyimmoona ashon aach bi oogi beeto qaabbeena'on hammi boono diggi beeto, qaabbeena hammi boono shummi beeto qocoona hoxo ikketo tuniyaanon hammi ina oogichiyeete dojjechina'on wotta boono waa gaata kelletooche boono qeddo boono ciin gaata wocci hammine boono shummiyeete shoodo geddiye boono dicci gaata yaach boono qellooch hammi ina boono showeeno boonoshi beemoono boonoshi kechashoono shiime dicciyeete imme gaaco imme yesho beete antana. Oogeet no adde dabbechinoot gooroch no qanne taane noot ish dabbis noon shaahite haane noo. Yaababe Mihret Maamo Yegoo, gaddetechis no adde qanne noon tookki gallaame gooro.